Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua liu fai onoonoaga ke he tau lagomatai he fakatufono ke lata mo e tau tagata. Hanei kua liu ai e NZQA ke fai kitekiteaga ke he tau puhala gahua he aoga tokoluga, ko e o tatai mo e hokotia nakai ke he tau fakatokaaga ma e tau fakamailoga NCEA. Matala he tau fanau ke he tau fakaholoaga Aho Tapu Fanau. Kamata e tau aho fakatātā he tau nei mai he maaga ko Makefu. Ko e amaamanakiaga ha Niue ke liu kitekite mo e fakatutala ke he tau tupe lagomatai, ne kua fa mahani ai e fakatufono ke foaki ai ke he tau tagata he motu. Ko e tau lagomatai nei fa mahani he faahi gahua fakamotu ke leveki atu ki ai, fakatai ke he tau tupe fuakau, tau tupe tau fanau, tau tupe matematekelea mo e falu foki. Hohoko mai tokoua e pulotu mai he faahi Ministry of Social Development ha Niu Silani, ke lagomatai atu ai ke he faahi gahua fakamotu ha Niue. Ne fakahoko ai e taha fakatutalaaga mo e falu he tau ekepule, tau matakau takitaki maaga, mo e falu tagata kua moua e tau tupe lagomatai nei, ke iloa ko e maeke fēfē ke fakahoko, po ke fakaholo ki mua e tau lagomataiaga. Kua hagahaga mitaki ke iloa e tau manatu he talahau ma lautolu ke he tau puhala ne kua maeke ai ke mahomo atu e tau fakaholoaga, mo e iloa mahino foki falu puhala foou ke fakagahua aki. Ko e falu onoonoaga ke he tau matafakatufono, tau puhala gahua mo e tau fakatokaaga, ko hai ne kua lata ke moua e tau tupe lagomatai nei. Ko e falu he tau lagomatai nei foki ne kua mahuiga ke maeke ai ke tuku ai ke he taha hokotaki ke he fakatufono, ke maeke ia lautolu ke fifili mo e fai fakatokaaga ke he tau puhala tupe, ke maeke ke matutaki ai e fakaholoaga lagomatai nei ke he tau aho i mua. Kua liu tuai e faahi New Zealand Qualification Authority ke fai kitekiteaga ke he tau puhala ne kua fakaako mo e fakaola e tau fakaakoaga he tau fanau. Ko e aoga tokoluga kua muitua ke he tau fakatokaaga he NZQA, mo e tau fakaakoaga he tau fanau ke he NCEA 1, 2 mo e 3. Ne hoko mai taha pulotu mai he faahi NZQA, ko ia ne kua matutaki mo e aoga tokoluga, ke onoono kua hokotia nakai e tau puhala gahua ha lautolu ke he tau fakaholoaga ne kua fakamailoga ke he motu, pihia foki mo e falu ne kua fakafano atu ai ki Niu Silani. Talahau ai e Harata Day, kaeke kua fakatumau mo e fakamalolō e tau puhala gahua, to maeke he tau fanau ke mahomo atu mo e moua e tau fakamailoga tokoluga. Ko e aho nei ne taute foki e taha fakaholoaga tufatufaaga he tau pepa fakamailoga ke he aoga tokoluga, ke lata mo e falu he tau fanau ne kua moua ai e NCEA 1 mo e 2. Kua manako ai ke tufatufa pehē nei he talahau e ia, ke fakakite ai e mahuiga ke he tau fanau, ke fakamalolō mo e fakamakamaka ke he tau gahua aoga. Kua fita ni he taute e tau fakatutalaaga mo e tau faiaoga ke he tau puhala ke muitua ke he tau fakaholoaga ne kua taute ai ki Niu Silani, ko e heigoa falu puhala ne maeke ke fakaholo ki mua mitaki. Ko e aho pogipogi to fakahoko ni hafa e aho ke lata mo e tau aoga, mo e aoga tokoluga. Kua fakatoka e tau fakaakoaga he talahau e Harata Day mo e tau faiaoga ke he magaaho tupou lā, ka e ha ha i ai foki e taha fonoaga ne kua lata mo e tau mamatua ke he magaaho afiafi. Kua mahuiga he talahau e ia ke igatia oti e tau tagata mo e mailoga e tau gahua, mo e fai maamaaga laulahi foki e tau mamatua ke he tau puhala ke lagomatai atu ke he tau fanau ke he ha lautolu a tau moui fakaako. Ko e Aho Tapu kua mole ne fakamanatu ai he Ekalesia Kerisiano Niue e Aho he Tau Fanau. Mahuiga lahi e aho nei ke lata mo e tau lauga he tau fanau, ti pihia foki ni mo e fakamanatu e Aho he Tau Mamatua Fifine. Ko e faahi tapu po ke tau faahi tapu to hoko atu e Aho he Tau Fanau, igatia ni e tau fanau mo e fakaako ha lautolu a tau lauga. Falu fanau tohi ni e lautolu ha lautolu a tau lauga, ka ko lautolu ne ikiiki lalahi, kua lagomatai atu ai he tau mamatua ha lautolu a tau lauga, tau lologo po ke tau tala Tohi Tapu. Ko e tau vahā tuai foki ne fa mahani e tau mamatua ke fakatautonu e tau fanau mo e tau kai humelie, kaeke ni kua oti e tau lauga he taute. Ko e tau puhala ke fakaohooho aki e tau fanau ke fakamalolō e tau loto he tau fanau ke talahau e tau lauga. Tohi 1 Kolinito, veveheaga 13, kupu 13. Kua fakavē aki e lauga. Ko e fakaalofa e mena ne mua haia ke he ha tautolu a tau momoui. Pehē mai e kupu 13. Ka ko e hanai, kua tumau e tua mo e amaamanaki mo e fakaalofa. Ko e tolu e mena ia. Ka ko e mena ne mua ke he tau mena ia, ko e fakaalofa haia. Tete la hau. Ko e fifine haaku ka lauga ki ai ko Elisapeta. Ko Elisapeta ko e hoana he akoako fuakau ko Sakaria. Kua leva lahi e manako mo e liogi a laua ke fai tama he vahā ne fuata ai. Ke he taha aho, ne tala age e agelu he Atua, ne higoa ko Kapilielu ki a Sakaria, to fai tama a laua mo Elisapeta. Ti kata e akoako ko Sakaria, ti tala age e agelu he Atua, to kuhukuhu a koe, to ai maeke a koe ke vagahau, ato fanau mai e tama ha mua. Fekī lahi e tau fifine mo e tau tagata he maaga, ha kua fatu lakilaki e fifine kua fuakau mo e motua e tino. Fanau mai e tama mo e ofoofogia e tau loto he tau tagata. Fakahigoa ai e tama nei ko Ioane Papatiso, ko e kakano ko ia hanei ka papatiso a Iesu Keriso ka fanau mai. Iloa mai foki kua fifili ai he falu maaga ke toka ha lautolu a tau fakaholoaga Aho Tapu Fanau, ke fakaholo atu ai ke he faahi tapu ka hau, ha ko e tau lavelave. Ne fakahoko ai e aho fakatātā he maaga ko Makefu ke he aho Faiumu kua mole atu, mo e tō lahi e mafola ha lautolu a tau gahua he aho. Hohoko atu tuai e tau tagata ke he magaaho pogipogi mo e mamata atu ai ke he tau fakaholoaga he maaga, muitua ai ke he matapatu manatu, ko e moui olaola, maaga malolō. Kitia e mahu he tau kai lolo ne kua fakafua ke he tau fale fakafua kai kehekehe, mai he tau kai tunu paku, ke he tau kai tao he umu, tau kai tahi, tau kai humelie mo e loga foki. Taha ai foki e fale lalahi ne kua fakatokatoka e tau gahua lima, mo e tau fua he fonua. Loga lahi foki e tau fua he fonua ne kua tā atu ke sivi, mua atu ke he tau talo mo e tau futi kehekehe, ko e fakakiteaga nei he malolō he tau matakainaga he maaga he gahua ke he fonua. Ko e tau nei ne kua fifili ai he tau matua fifine he maaga ke fakamatapatu ai ha lautolu a tau gahua lima ke he taha tufuga, ko e tau kato tia tuga e vaka po ke poti. Ko e taha foki ni e fakaholoaga mahuiga ne kua mahani ni ke fakahoko ni ki Makefu, ko e feua laga uga, kitia e tokologa he tau tagata ne kua agaagai viviko ke kitekite mo e kehekehe e tau uga, lalahi falu mo e ikiiki falu ne kua tā atu ai ke tufi ke he aho. Ha i ai foki e tau talahauaga mai he falu kua lata ke tuku kehe e tau veveheaga he tau uga lalahi, pihia foki ke he tau ikiiki. Ka e moha ia mafola e tau fakaholoaga ia. Ko e tau koli ne kua fakamatapatu ni ke he tau fanau, mo e tau fuata he maaga, mai he tau motu kehekehe he Pasifika. I te mau taata, pa o re hau pe pe a pa to i, i te mau ra ui, te taata, taate i a matou. Ha ha i ai foki e taha feua tā tika ne fakaatā ai ke lata mo e tau taane, pihia foki mo e tau fifine. Tō lahi e fulufuluola he kitekite atu ki ai, ke fakaoti aki e fakaholoaga he aho. Fakakatoatoa mo e mafola e tau fakafiafia aho fakatātā ha Makefu, ko e kamataaga ma e tau aho fakatātā he tau maaga ma e tau nei, kua paleko atu ke he falu a tau maaga ne toe, ke mahomo atu foki tuga kua fakatoka ai e Makefu Falekaho Atua. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke matutaki pihia ni foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō.